फोन लगाणा यार, मेरी खुद में कौन कोई वेद का आदमी। हाँ, तो देख। इस हेलो ट्यून को कॉपी करने के लिए काकड़ी और डोचरों के बीज लाएं। हेलो। हाँ, बोल नी, काई है? अरे, मुं कै रो तो यार कि अपणे काई, अपणे घर बांधनो है यार, 30 बाई 36 रो। अरे, तो बांध लो नी, मुं क्या नटी रो? अरे हाँ, तो मैं कह रो के कोई मिस्त्री है तो खुद में बताड़ यार, मिस्त्री अपना ने बिल्कुल टंच चाहिए। अपना ने मतलब बिल्डिंग अतरी खतरनाक बांधनी है के एरे-मेरे 15 गांव में वैसी बिल्डिंग नी बनी। अरे पर वेगा यार। ऐसी तगड़ी बिल्डिंग बांधनी है अपना, पयो तो फुल लगाणा। अरे मान ले यार। हाँ तो मिस्त्री काई कोई बके हुए नी तो बताड़ यार। यूं तो नरा मिस्त्री गांव में, पर मिस्त्री ठाम सही अपना। अरे फेर तो मिस्त्री काई करे, एक इंजीनियर है मां निगाह में, जो थारो घर तो ठाम बांध देगा। हाँ, वो जो भी है तो मेल फटाफट यार। यां मेल दे प्लाट पे सुबह। हाँ हाँ, मेली रो बार वहां रे। हाँ, मेल फटाफट। अरे मारे एक दान बंद रहा है क्या? बिल्डिंग तो अच्छी खासी बन जाएगा। यार, अलग करना पड़ेगा कि सही है। पर यार चांद भी तो बस में आ ही रहा है। अरे ओ भाई साहब। अरे कई है, साल तो मैंने। अरे घर बनाना है कि नहीं बनाना? अरे हाँ, बनाणो थे, पर ठेकेदार ने दावा दे री मारे। ठेकेदार ने आवे और पेला धन क्या आया यार? जा अपनी ना। अरे मैं इंजीनियर हूँ, घर बनवाना है। अच्छा, थे हो गए इंजीनियर? हाँ। अच्छा, तो इंजीनियर हो गए थे? हाँ, मैं इंजीनियर हूँ। कहाँ पे घर बनवाना है तुम्हें? घर आपणा बस यां उबा, यां तो मान लो घर आपणा। कहाँ हो, कौन की जगह? अरे, बहुत बढ़िया है। ठीक हो गया? हाँ, ठीक है। हाँ, तो कैसे और किस तरह का घर बनवाना है आपको? अच्छा, घर काई? घर अपणा ने बिल्कुल खतरनाक बणाणो। एरे-मेरे मतलब गामड़ा में क्यांई घर नी वे, असु घर बांधनो है। 30 बाई 36 रो प्लाट है, आको प्लाट बांधनो है। कितना मंजिल? अपना बांधनो यो, मतलब, करीब करीब चार-पांच मंजिल बांधनो, चार मंजिल तो बांधनो ही बांधनो। चार मंजिल? हाँ, चार मंजिल बांधनो। अच्छा, अच्छा, सलिया कौन सा ला रहे हो आप? सलियो काय बता? ये लेंटर वेंटर बनाने के लिए क्या? अच्छा, लेंटर होते? हाँ। हाँ, तो लेंटर में सरिया थोड़ी लगाणा है। तो क्या लगाओ? ये तो चांदी तार लगाना आप। चांदी के तार? हाँ, जो चांदी तार लगाना, मतलब, लोड़ा होड़ा तो काम ही नी करनो अपना, क्या टटपूंजो काम थोड़ी करनो क्या यार? घर बांधनो, मतलब, साले वो। अच्छा, हाँ, जंग लग हाँ, जाती है। पीढ़ियां ही गुजरी जाण से जवन घर में। अच्छा, तो घर के अंदर कुछ लगवाओगे, कोटा स्टोन, मार्बल वगैरह? हाँ? अच्छा, वी गई? हाँ, नीचे वगैरह। हाँ, वी थोड़ी लगाना क्या अभी? तो? वो ताजमहल में क्या लगी थको? वो संगेमरमर? हाँ, हाँ, संगेमरमर लगाणो आपणे। संगेमरमर? नीचे, नीचे हगरी दूर संगेमरमर लगाणो। हाँ, कई काम एक दान करूं, घर एक दान बंदे यार। तो घड़ी घड़ी में थोड़ी बंद रहा घर। तो अपना नीचे ना, ऊपर ना, दीवाला पे ना, हगरी दूर संगेमरमर, एकदम टंच काम है। है क्या? ना, बिल्कुल काम ओके में उनसे जैसू लागणू से नी, बिल्डिंग बांध दिया है। ठीक है, ठीक है, बना देंगे। हाँ, ना, अपणा ने कहीं खिड़कियां में बिल्कुल कांच ने आंच ने, एक नंबर लागणू सही। हाँ, बना देंगे यार। मतलब खिड़क्या हिड़क्या में ओके काम रहणू चाहिये। बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल अपणा टंच काम करनू, एक नंबर, मतलब बिल्डिंग लागणी चाहिये। ठीक है, ठीक है। ठीक है? बना देंगे, बना देंगे। पैसो, पैसा री फिकर मत करो कदी। ठीक है, ठीक है। तो मैं कह रहा, जैसे अपने चार मंजिल में कतरो खर्चा आ जाएगा? चार मंजिल में? थोड़ा जोड़ी ने बताड़ो फटाफट। 20 लाख, 20 लाख। कई 20 लाख? 20 लाख रुपए बनाने में पूरा। मकान रहा? हाँ। चार मंजिल रहा है क्या? चार मंजिल। 20 लाख लग गया? 20। 5 का 5, 5, 10, 15, 15, 5 चौक 20। और 20 लाख हो रहा ने? हाँ, 20 लाख, 20 लाख। अच्छा, एक काम करो अपने। हाँ, बोलिए। ये नीचे जो तीन मंजिल है नी? हाँ, एकदम, हाँ। ये रेवा दो। तो ऊपर जो चौथी मंजिल है नी? हाँ? वो बांध दो अपने। क्या पागल वागल बन गए क्या? कहाँ कही हो? ये वो ऊपर कैसे क्या? नी, तो ये तीन रहने दो, वो अपने चौथी मंजिल बना दो, अणारो कोई काम ही कोनी अपने। अरे, अरे यार। ये कैसे बनाऊं, कैसे? मारी बात सुनो, नीचे जो तीन है नी, अणारो अपना कई काम कोनी। अरे, ये कैसे बनाऊं? अरे, मारी बात सुनो यार, भाई। ये कैसे बनाऊं? अरे यार, मारी बात सुनो, ओ, अपना,